Tha mise a-nis a' fuireach ann an Lodainn an Ear, ann am baile air a bheil Haddington. Agus, a bheil sibhse airson sìon a ràdh? Mise, uill, tha sin ceart, Angela NicEachainn ormsa, agus mar a tha Ailean ag ràdh, tha mi a' fuireach ann an Dùn Èideann, ged as ann an Uibhist a rugadh 's a thogadh mi. Ach tha mi air a bhith a' fuireach air tìr-mòr bho chionn ùine mhòr, air sàillibh chaidh mise gu sgoil, aon de na sgoiltean a th' againn an seo an-dràsta, Acadamaidh Rìoghail Inbhir Nis, ach bha sin o chionn tòrr mòr bhliadhnaichean, agus 's ann nuair a bha an Acadamaidh Rìoghail thall far a bheil, mar gum biodh, pìos dhen bhaile ris an canar Crown, agus chaidh mise sin nuair a bha mi 11 bliadhna, agus bha mi a' fuireach ann an hostel ann an Inbhir Nis, agus bha mi faighinn dhachaigh trì trupan sa bhliadhna. Sin a' chuimhne a th' agamsa air Acadamaidh Rìoghail Inbhir Nis. Bha mi sin 6 bliadhna, gus an tàinig mi an uair sin dhan oilthigh ann an Dùn Èideann, agus às a dheaghaidh sin, bha mi ag obair ann an craobh-sgaoileadh agus ann an teagasg. Agus tha sinne a' dol a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn craobh-sgaoileadh, agus tha mi a' smaointinn 's dòcha gum faod sinn tòiseachadh le bhith ag ràdh an seòrsa saoghal a bh' ann an craobh-sgaoileadh nuair a thòisich mise air. Bha mi ag obair airson a' BBC ann an Glaschu, 's ann an sin a thòisich mi air obair. Dìreach às dèidh dhomh bhith deiseil às an oilthigh, chaidh mi ann, cha mhòr, an ath là às dèidh dhomh bhith deiseil às an oilthigh. Agus 's e roinn gu math beag a bh' ann, roinn na Gàidhlig an uair sin, uill, roinn Gaelic Television, bha television agus radio, ach bha iad caran air leth, agus bha mise ag obair ann an roinn television, agus cha robh ach ceathrar againn ag obair anns an roinn. Bha mi fhìn ann, agus bha stiùiriche ann, bha riochdaire ann, agus bha rùnaire ann, agus b' e sin e. Agus tòrr de na prògraman a bha sinne a' dèanamh an uair sin, 's ann beò a bha iad, agus cha robh iad a' clàradh na prògraman anns an aon dòigh 's a tha iad gan clàradh an-diugh. Bhiodh sinne a' dol a-mach a' filmeadh, ceart gu leòr, bhithinn ag obair air film, cha robh guth air gnothach video, no sìon sam bith, gun dìon air a h-uile seòrsa meadhan eile a th' ann an-diugh eadar Twitter is Instagram is TikTok is a h-uile sìon eile a tha dol an-diugh, cha robh guth air a sin idir. Agus air sàillibh nuair a thòisich mise, tha cuimhne agam às an roinn, bha typewriter againn, agus 's e dealan a bha e a' cleachdadh, agus cha robh againn ach aon dhiubh sin, agus gach gin aon eile, cha robh ach click, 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 mar gum biodh, agus bha agad ri dèanamh dìreach a h-uile sìon a dhèanamh air làimh, nan dèanadh tu mearachd, bha thu an uair sin a' feumadh tòiseachadh air, ge bith dè bha thu a' dèanamh, a-rithist. Agus mar sin, tha cùisean air tighinn air adhart gu mòr, mòr bhon uair sin, ge-tà. Ach tha cuid de rudan ann a tha thu a' dèanamh dìreach às an aon dòigh, agus mar a tha a bhith a' dèanamh prògraman, tha dèanamh aon phrògram ann an dòigh coltach ri bhith a' dèanamh fear eile. Sin aon dòigh-obrach a th' aig daoine, ach gu dearbh tha teicneòlas air diofar mòr a dhèanamh air tòrr math dheth co-dhiù. 'S Ailean, thusa cuideachd, bha thu ag obair ann an craobh-sgaoileadh, agus bha thusa gu math, gu math òg. 'S dòcha nach robh, bha thu gu math na b' òige na bha mise nuair a thòisich thu, agus nuair a thòisich thu gu h-àraid air prògraman chloinne. Aye, bha mise mu 9 bliadhna a dh'aois nuair a thòisich mi a' dèanamh phrògraman chloinne. 'S e guthan a bha mi a' dèanamh airson cartoon air an robh, uill, an toiseach, 's e Dragon Scale an t-ainm a bh' air, is an uair sin bha cartoon eile ann a rinn mi, 's e Na Bràithrean Cuideachail, agus 's e The Koala Brothers an t-ainm a th' air ann am Beurla. Agus bha mi a' dèanamh sin gu math tric, gu math tric nuair a bha còir agam a bhith san sgoil, bha mi a' gabhail ùine far na sgoile, dìreach airson a dhol sìos gu stiùidio shìos ann an Lìte, ann an Dùn Èideann, airson clàradh a dhèanamh anns an stiùidio a sin. Agus tha mi cinnteach gur e ionnsachadh gu math diofraichte a bh' ann on rud a bha mi a' dèanamh san sgoil, bha mi ag ionnsachadh mu dheidhinn obair proifeiseanta aig ìre gu math òg. Agus bha mi ag obair còmhla ri daoine a bha mi cuideachd a' faicinn air an television agus a' cluinntinn air an television no air an rèidio gu math tric agus tha fhathast. 'S e rudeigin a bh' ann a bha mi a' smaointinn a bha, bha tòrr obrach ann, agus bha e gu math uaireannan gu math sgìth, bha na làithean uaireannan bhithinn a' dol 's dòcha trì no ceithir uairean a thìde, agus dìreach ag obair 's ag obair air na prògraman telebhisean a bha sin. 'S e, bha tu dol a-staigh, 's dòcha, sa mhadainn, 's an uair sin bha sgriobtaichean agad, caran sgrìobhte, agus 's e cartoon ann am Beurla a bh' ann an toiseach, na Koala Brothers, agus mar sin, an uair sin rinneadh eadar-theangachadh, agus an uair sin bha, bha sin a' ruith ann am Beurla às do bheulaibh air sgàilean, agus an uair sin bha tu an uair sin a' bruidhinn a-steach dhan mhicreafòn airson gum biodh an guth agadsa ann an Gàidhlig a' freagairt air na gluasadan a bha na beòil aig na caractaran anns a' chartùn a' dèanamh. Agus 's ann mar sin a bha gu leòr de na prògraman telebhisean agus tha fhathast air a dhèanamh. 'S ann ann am Beurla 's dòcha a bhiodh iad an toiseach, no ann an cànan sam bith eile, agus an uair sin bhiodh eadar-theangachadh. Gu math mionaideach e a dhèanamh, 's ann a dhèanamh cinnteach gun robh na faclan dìreach a' freagairt orra. Agus ged a bha na prògraman, cha robh iad ach 10 mionaidean de dh'fhaid, dh'fhaodadh prògram, nam biodh e fada gu leòr 's gun robh gu leòr ann, dh'fhaodadh e 's dòcha seisean uile gu lèir a thoirt a bhith a' dèanamh na guthan a th' ann, 's mar sin 's dòcha prògram 10 mionaidean, dh'fhaodadh tu gu math furasta a bhith ag obair air sin fad trì no ceithir uairean a thìde, dìreach airson a dhèanamh cinnteach gun robh a h-uile càil caran mionaideach is ceart. Agus bha e math air sàillibh 's e saoghal diofraichte a bh' ann. Bha mi cuideachd a' faighinn rud beag pay dheth, agus tha mi a' creidsinn, aig an aois sin, bha e gu math neònach, tha mi a' creidsinn, agus shàbhail mi an uair sin an t-airgead a bha sin, agus cheannaich mi innealan-ciùil leis, cheannaich mi drumaichean, agus thug sin an uair sin cothrom dhomh ceòl a dhèanamh aig ìre gu math òg, agus chaidh mi gu sgoil-chiùil às a dhèidh sin. 'S mar sin, tha mi a' creidsinn gun tug e caran spionnadh dhomh cumail orm ann an greim sgoile ach cuideachd a bhith coimhead air rudan eile, a leithid ceòl agus obair camara a rinn mi cuideachd. 'S mar sin bha e gu math inntinneach. Bha sibh ag ràdh gu bheil e cho diofraichte 's a bha nuair a thòisich sibhse aig a' BBC, can mar a bha gearradh phrògraman 's rudan mar sin, tha a h-uile sìon ga dhèanamh air a' choimpiutair a-nis. Ach dè seòrsa, ciamar a bha sibh a' gearradh, 's dòcha, prògram? Sin, tha mi a' creidsinn gur e sin aon de na rudan as diofraichte mu dheidhinn ann an dòigh, eil fhios agad. Nuair a bha sinne, eil fhios agad, thug iomradh gu siud a chèile, eil fhios agad, an ùine a tha toirt prògraman a dhèanamh, 's gu dearbh, eil fhios agad, 's ann prògram leth-uair, bhiodh tu seachdain no còig seachdainean a' deasachadh air a shon sin. Ach mar a bha sinne ag obair an uair sin, bha sinne ag obair air dèanamh prògram sa chola-deug, bha a' chuid as motha, bha tòrr dheth beò, mar gum biodh, ach bha iad cuideachd a' dèanamh pìosan film, bha dol a-mach air film, eil fhios agad, agus ag obair le film, agus an uair sin ga thoirt air ais. Is mar gum biodh rìltean, bha iad ga thoirt air ais, agus an uair sin bha fear deasachaidh, bha esan, 's e bha a' dèanamh a' ghearraidh. Cha robh mise a' gearradh, mar gum biodh, gu fiosaigeach co-dhiù, a' gearradh, agus ag obair le sellotape agus razor blade. Agus sin an rud a bh' ann, agus bha iad ga ghearradh is ga chur teip air, is mar gum biodh, 's ag obair air, bha inneal mòr aca, ris an canadh iad Steenbeck, eil fhios agad, bha e cho mòr, rud mòr, mòr a bh' ann, inneal mòr, mòr, 's bhiodh an dà rìl mar gum biodh agad a' dol an sineach. Ach an uair sin, eil fhios agad, bha iad ag obair le, bha iad, chan e diogan, ach 's e pìosan de dhiogan a bha iad ag obair, cha robh iad ag obair le mionaidean fiù 's, 's e diogan is pìosan de dhiogan, eil fhios agad, a bha iad ag obair leotha, frèamaichean, eil fhios agad, às na films, rudan mar sineach. Bha e gu math, math mionaideach sineach. Agus an uair sin bha sineach caran air a chluich a-steach dhan phrògram nuair a bha iad ga dhèanamh beò mar gum biodh, eil fhios agad. Ach bha tòrr math obrach an sineach, tòrr math de rudan a dh'fhaodadh a dhol ceàrr, eil fhios agad, nach b' urrainn dhut a dhol ceàrr. Is cuideachd a bharrachd air sineach, bha film, bha e daor, agus cuideachd cha robh, mar gum biodh, an aon seòrsa cothrom agad rudan a dhèanamh a-rithist. Eil fhios agad, ma bha thusa a' dèanamh rudeigin, bha iad ag iarraidh, bha luchd-stiùiridh ag iarraidh gun dèanadh tu a' chiad trup e. Eil fhios agad, cha robh idir mar chanadh tu, och, uill, cha robh siud cho math, 's dòcha gum feuch mi trup eile no rudeigin mar sin. Cha robh na cothroman sin agad, agus dh'fheumadh tu, nam b' urrainn dhut idir, mura rachadh rudeigin fada ceàrr, dh'fheumadh tu a dhol leis a' chiad trup a dhèanadh tu rudeigin. Agus cuideachd, nuair a bha e beò cuideachd anns an stiùidio, 's e. Dè na rudan a chòrd ribhse, tha mi a' creidsinn, nuair a bha sibh, gu h-àraid nuair a bha sibh deiseil anns an oilthigh, a bhith a' falbh mun cuairt is a' siubhal shuas anns na h-eileanan, tha mi a' creidsinn, agus a' Ghàidhealtachd, a' falbh mun cuairt le sgioba camara, tha mi a' creidsinn, a' bruidhinn ri daoine nach, 's dòcha nach fhaca iad sgioba camara a-riamh. Gu dearbh, eil fhios agad, agus bha agad ri prògraman an toiseach, bha thu gan rannsachadh agus a' faighinn na daoine, mar gum biodh, 's a' fònadh thuca 's a' faighneachd dhaibh, an dèanadh iad agallamh, no ge brith dè bha thu ag iarraidh bhuapa. Ach an uair sin, eil fhios agad, ged a tha thu a' dol ann 's a' coinneachadh riutha, agus mar a tha thu ag ràdh, eil fhios agad, tha mi a' creidsinn cuideachd gun deach mi gu àiteachan nach bithinn air bhith ann caran gu bràth, no gu ùine mhath às a dhèidh sin, agus bha sinn a' siubhal, can, tha mi a' creidsinn, bho Phort Nis gu Port Sgioba ann an Ìle, eil fhios agad, bha thu eadar Leòdhas is Ìle is a h-uile h-eilean eatarra, agus cuideachd bha sinn air tìr-mòr. Eil fhios agad, gu àiteachan aig, mar suas taobh Gheàrrloch, Earra-Ghàidheal, àiteachan mar sin, àiteachan beag bìodach, eil fhios agad, far nach, agus an uair sin cuideachd, eil fhios agad, bha cus a bharrachd Gàidhlig ann. Agus a bharrachd air sin, cha robh mòran de dh'uairean air television, 's dòcha gur e uair an uair a bh' aig a' Charpa Bhuam, bhiodh e gach seachdain, leth-uair no uair an uair, uill, can thusa, dè na th' ann an-diugh de uairean a th' ann de phrògraman an-diugh. Fhios agad, cha robh channel ann, bha e dìreach air a' BBC. Agus mar sin, cuideachd bha, mar a thuirt, can, daoine a dhèanadh còmhradh riut ann an Gàidhlig. Cha robh leithid de, 's ann fìor ainneamh a b' urrainn dhut a ràdh, uill, feumaidh mi an t-agallamh seo a dhèanamh ann am Beurla, fhios agad, bhiodh tu a' feuchainn ri sin a sheachnadh. Ach aig a' cheann thall cuideachd, tha thu a' bruidhinn, tha thu a' dol air ais tòrr math bhliadhnaichean, agus bha tòrr math dhaoine a bharrachd ann an uair sin, a' bruidhinn Gàidhlig agus a dhèanadh agallamh riut cuideachd. So, mar sin, bha deifir san dòigh sin cuideachd. Aye. Uill, tha mi a' creidsinn cuideachd, 's e rud gu robh, you know, cus a bharrachd siubhail 's dòcha ann an Alba fhèin, tha mi a' creidsinn gu bheil e sàsachadh sgiobaidhean telebhisean a bhith a' falbh o àite gu àite a-nis, 's dòcha san Roinn Eòrpa no fiù 's nas fhaide na sin, falbh air plane gu Ameireaga is chan eil e cho doirbh sin a dhèanamh, ach tha mi a' creidsinn nuair a bha sibhse ag obair ann, agus aig toiseach gun robh, 's e àiteachan caran ionadail a bha sibh a' faicinn agus bha sibh a' bruidhinn ri daoine anns na coimhearsnachdan. Agus tha mi a' creidsinn gur e sin an rud a tha, 's dòcha, a dhìth uaireannan air prògraman a tha a' tighinn a-mach an-diugh. 'S e, fhios agad, 's cuideachd gu bheil e, cha robh airgead ann cuideachd, fhios agad, bidh iad fhathast a' gearan, fhios agad, nach eil airgead ann, 's budget is rudan mar sin, ach tha sin ann cuideachd. Ach fhios agad, cha robh airgead ann, cha robh airgead air a chosg air prògraman Gàidhlig an uair sin, fhios agad, bha airgead a bha sin a' tighinn on BBC fhèin, fhios agad, mar gum biodh, fhios agad, dè an rud a bha sin, caran, dè seòrsa luach no dè mar a bha, dè bha iad a' cur mu choinneamh, fhios agad, sin an rud, bha thu air do chuingleachadh caran leis a sin. Ach aig a' cheann thall ge-tà, mar a tha mi ag ràdh, fhuair mi gu àiteachan a chòrd rium gu mòr air a' Ghàidhealtachd, gu eileanan a chòrd rium gu mòr, agus thachair mise uabhas de dhaoine gasta cuideachd, agus chan eil sìon ann as fheàrr na bhith coinneachadh ri daoine, tha mise a' smaointinn, 's a' còmhradh ri daoine. Ach cò na h-eileanan a b' fheàrr leibh? Na h-eileanan a b' fheàrr, tha mi a' creidsinn, fhios agad, chanainn-sa, chòrd na Hearadh rium, pìosan dha na Hearadh, tha cuimhne agam a bhith an Rèinigeadal mus deach an rathad ann, agus dh'fheumadh tu dhol tarsainn na mòinteach, fhios agad, fad còig mìle tarsainn na mòinteach, coiseachd, no cha robh rathad idir ann, agus an uair sin, no dh'fheumadh tu bàta-iasgaich a-null ann, ach bha daoine a bha cho math nuair a ruigeadh tu Rèinigeadal. Daoine cho còir, daoine còir ann an Sgalpaigh cuideachd, fhios agad. Bha àiteachan mar a bha Ìle a' còrdadh rium gu mòr. Daoine toilichte, daoine a bha, bha daonnan spòrsail ann an Ìle, fhios agad, agus bha daonnan toilichte nan cluinn. Cha robh fhios agad uair no sheachdain gu seachdain càit an robh thu, bha thu dìreach a' dol, 's e prògram naidheachdan a thòisich mise an toiseach, agus cha robh fhios agad gu math tric càit an robh thu a' dol. Agus an uair sin dhèanadh tu a-mach, o, gun robh thu dol a dh'Ìle, o, glè mhath. Fhios agad, bha thu dol a Rèinigeadal, o, bha sin math, Sgalpaigh, bha sin math. Fhios agad, bha àiteachan eile ann cuideachd a bha còrdadh rium, bha còrdadh rium a dhol, fhios agad. So an uair sin, bha mi cuideachd a' dèanamh prògraman de sheòrsa eile cuideachd, fhios agad, bha mi a' dèanamh prògraman a bha caran nach robh mi a' dèanamh leithid de, de shiubhal, 's dòcha, fhios agad, prògraman ciùil, is prògraman eachdraidh, 's a leithid sin. Bha thu a' dol a-mach mu chuairt beagan an taobh sin, ach an uair sin bha mi còig bliadhna ag obair air prògraman thall thairis cuideachd, fhios agad, air prògraman siubhail a bh' annta. Is mar sin. Ach bha thu fhèin cuideachd, fhios agad, rinn thusa cuid mhath de, can, lean thu ort le ceòl anns an sgoil, anns an àrd-sgoil, chaidh thu gu sgoil chiùil, agus an uair sin cuideachd bha thu fhèin a' lorg prògraman nuair a bha thu na bu shine mar gum biodh cuideachd. Aye, rinn mi beagan siubhail, 's e sin cuideachd, bha prògraman ciùil ann a rinn mi, rinn mi prògraman science, uaireannan bhiodh iad ga shealltainn sna sgoiltean, ach bha prògraman ciùil ann cuideachd a rinn mi ann an Glaschu cuideachd, thall anns an Fhraing, 's ann an Èirinn, 's àiteachan mar sin. So bha e gu math inntinneach, 's e caran ionnsachadh caran diofraichte a bh' ann mu dheidhinn seòrsachan ciùil eile, tha mi a' creidsinn, agus ceòl air an robh mi eòlach. Agus bha e glè mhath, air sgàth 's bha caran de thuigse agam air seòrsa rud a bha a' dol gu iùl. Mi a' bruidhinn mu dheidhinn ceòl 's a' bruidhinn ri luchd-ciùil, ach air sgàth 's gu bheil caran ceòl agam fhìn, bha beagan na b' fhasa dhomh, tha mi a' creidsinn, na sgilean ciùil agam a chleachdadh anns an dòigh sin. Is tha e caran a' sealltainn cho feumail 's a tha e uaireannan dìreach a bhith a' cumail oirbh le rudan mar sin. Uaireannan chan eil cothrom ann a h-uile latha a bhith a' cluich ceòl 's a' feuchainn ris na sgilean agam a leasachadh, air sgàth 's tha a h-uile sìon eile ann ri dhèanamh, ach tha mi a' smaoineachadh gu h-àraid le ceòl, chuidich e gu mòr gu robh mi, gu robh caran ionnsachadh agam an sin. Agus, aye, is chaidh mi dhan àrd-sgoil ann an Dùn Èideann, uill, chaidh mi dhan bhun-sgoil nuair a bha mi ann an Dùn Èideann, agus cha robh agam ach Gàidhlig, agus dh'ionnsaich mi Beurla an uair sin anns a' bhun-sgoil dìreach àbhaisteach, cha deach mi gu sgoil Ghàidhlig idir. Agus cha robh mòran Gàidhlig agam idir, cha robh agam ach 's dòcha ceithir no còig a dh'fhaclan. Mòran Beurla a tha thu a' ciallachadh. Sorry, cha robh mòran Beurla agam. Agus cha robh agam ach ceithir no còig a dh'fhaclan de Bheurla. Agus mar sin, tha mi a' creidsinn, bha e a' ciallachadh an uair sin gu robh cothrom agam a bhith a' bruidhinn a-staigh, bha mo bhràthair a' bruidhinn Gàidhlig, 's tha e fhathast, agus an teaghlach uile gu lèir. Agus an uair sin, às dèidh sin, nuair a chaidh mi chun an àrd-sgoil, rinn mi drumaichean agus percussion ann an sgoil chiùil ann an Dùn Èideann, dìreach faisg air caran meadhan a' bhaile. Agus thug e ionnsachadh dhomh ann an seòrsachan ciùil eile, 's dòcha ceòl traidiseanta ach cuideachd ceòl clasaigeach agus ceòl jazz agus tòrr de sheòrsachan ciùil eile. Agus chaidh gu leòr a bha còmhla rium, chaidh iad an uair sin gun oilthigh, dìreach airson ceòl a dhèanamh, no gu colaiste. Ach 's e sgoil gu math beag a bh' ann, cha robh ann ach eadar clas a còig anns a' bhun-sgoil agus clas a seachd anns an àrd-sgoil, bha bliadhna eile ann a dh'fhaodadh sibh a dhèanamh. Eadar na seachd, dè sin, 10 bliadhnaichean a bha sin, cha robh ann ach mu sheachd de dh'oileanaich. Mar sin, cha robh mòran ann idir. Is bha gu leòr dha na clasaichean a bh' agam, cha robh ann ach 's dòcha duine no dithis, is uaireannan cha robh ann ach mi fhìn agus an neach-teagaisg, agus mar sin cha robh cothrom ann idir a bhith caran mìorbhaileach, ach thug e ionnsachadh caran inntinneach dhomh, is bha e math. Is an uair sin chaidh mi gu Oilthigh Dhùn Èideann, agus rinn mi Eitneòlas na h-Alba a th' aca. 'S e seòrsa de dh'eachdraidh a th' ann gu ìre, a tha ceangailte ri Sgoil Eòlais na h-Alba agus ri Gàidhlig gu h-àraid, agus 's e seòrsa rannsachadh a tha iad a' dèanamh a thaobh Gàidhlig anns na h-Eileanan Sgitheanach. Is bha cothrom agam a dhol suas a dh'Uibhist agus clàradh a dhèanamh còmhla ri daoine, agallamhan agus a' clàradh agus an uair sin a' sgrìobhadh agus aistean a sgrìobhadh dìreach mu dheidhinn mar a bha iad beò agus an seòrsa eachdraidh a bh' ann anns an sgìre sin. 'S bha e gu math inntinneach. 'S bharrachd air sin bha mi, cruinn-eòlas cuideachd air an taobh sin. 'S bha e glè mhath. Agus 's ann an sin a bha sibhse san oilthigh cuideachd. 'S ann, 's ann, ach bha mi dìreach a' dol a dh'fhaighneachd sin, is e, nuair a bha thu a' bruidhinn air a bhith anns an sgoil-chiùil, is sin, is e, nuair a bha thu a' dèanamh na prògraman, bha thu a' dèanamh na prògraman an sin anns a' Ghàidhlig, 's ciamar a bha a' Ghàidhlig a bhith agad. Ach can, is e, anns an sgoil-chiùil agus anns an oilthigh 's a leithid sin, tha fhios gun do rinn e feum mòr dhutsa ge-tà, agus ann an saoghal a' chiùil 's a bhith a' cluich còmhla ri còmhlain ann an, is e, leithid ceòl traidiseanta sin. Tha fhios gun do rinn sin, gun do rinn e feum mòr dhut Gàidhlig a bhith agad, is e, a bhith fileanta na Gàidhlig, mar gum biodh. Rinn, is e, is fhuair mi cothroman ann an saoghal a' chiùil, tha fhios agam, nach fhaighinn, is e, mura b' e Gàidhlig a bh' agam, gu h-àraid aig, 's dòcha, bhithinn nam bhritheamh aig a' Mhòd no a bhith a' dol air chuairtean còmhla ri coimiseanan, 's dòcha, coimiseanan ciùil, a thaobh Gàidhlig, bha mi, fear, chaidh sinn mun cuairt Bhreatainn, chaidh sinn sìos a Lunnainn, bha sinn shuas air a' Ghàidhealtachd, Dùn Èideann, Glaschu, gnothaichean, a' dèanamh rudan, 's chuidich e gu mòr gun robh Gàidhlig agam, air sàillibh bha tuigse agam bha gu math na bu doimhne mu dheidhinn a' chiùil, agus an seòrsa cluich a bha còir agamsa a dhèanamh còmhla ris a' cheòl sin, 's e, is bha tòrr de dh'òrain ann, 's ceòl traidiseanta 's gnothaichean mar sin. Chan eil sibh fhèin tuigse dheth sin mura h-eil Gàidhlig agaibh. Chan eil an seòrsa, no an seòrsa tuigse agaibh. Agus fhuair mi cothroman a bhith, 's dòcha, shuas an Uibhist a' cluich còmhla ri luchd-ciùil, agus 's e Gàidhlig a th' acasan o latha gu latha, is chan eil, 's dòcha, facal Beurla, chan eil iad a' bruidhinn facal Beurla san seachdain, agus luchd-ciùil a bha caran às an sgìre sin. Agus rinn mi teagasg aig fèisean cuideachd, fèisean shuas air a' Ghàidhealtachd, 's ann an Arainn, 's ann an Dùn Èideann, 's gnothaichean mar sin, agus bha e gu math feumail sin a bhith agam, agus gu bhith a' dèanamh clasaichean, you know, gu tur ann an Gàidhlig. Gu dearbh, gu dearbh. Is e, bha daoine siud a chaidh dhan bhun-sgoil an toiseach, agus cha robh agad ach dìreach dealan de gach clann, tha cuimhne agam fhìn, is e, nuair a chaidh thu ann an toiseach, agus, well, 's e rud a bha cur uallach ormsa, 's e gum biodh fhios agad ciamar a dh'iarradh tu a-mach às an taigh bheag. Sin an aon rud, is tha cuimhne agam gur e, nuair a bha thu ag iarraidh an taigh bheag, 's e "Why toilet, please?" a chanadh tu ris an tidsear. Agus bha sin agad, bha "Why toilet, please?" is "No." Is dè am facal eile a bh' agad, tha cuimhne agam? Sin gu robh "Yes" agam cuideachd. "Yes", aye, bha còig agad, bha còig agad, tha mi a' smaointinn. Ach an còrr, 's e Gàidhlig a bh' ann. So bha, an uair sin a' dol a-steach gu sgoil, far an robh, well, bha clann ann aig an robh Gearmailt is Spàinntis is leithid sin. Ach, agus, well, feadhainn a bha a' bruidhinn dìreach Beurla mar gum biodh. Agus bha an sgoil dìreach shìos an rathad, 2 mhionaid shìos an rathad. Agus bha e gu math deiseil às an dòigh sin. Ach gu dè bha e coltach a bhith a' dol a-steach gu sgoil mhòr, agus tha còrr is, tha mi a' creidsinn gu bheil suas ri 700 anns an sgoil a tha sin. Gu dè bha e coltach a bhith a' dol a-steach dhan sgoil a bha sin, agus gun Beurla agad? Chan eil mòran de chuimhne agam caran dè cho doirbh 's a bha. Chan eil mi a' smaoineachadh gu robh e cho doirbh sin. Tha mi a' smaoineachadh rud a chuidich, 's e gun robh mo bhràthair mun cuairt, agus bha esan 4 bliadhna na bu shine na mi, agus mar sin, nuair a bha mi ann an clas a h-aon, bha esan ann an clas a còig. Agus tha cuimhne agam trop no dhà, tha cuimhne agam gu h-àraid aon trop, bha rudeigin ann a bha mi airson a ràdh ris an tidsear agam, agus cha b' urrainn dhomh a ràdh, cha robh dòigh agam a mhìneachadh, agus b' fheudar dhomh an uair sin a dhol. Tha mi a' smaoineachadh gu robh mi an ath dhoras, anns a' chlas an ath dhoras, chaidh mi an ath dhoras, is thuirt mi ri mo bhràthair, "An urrainn dhut tighinn an seo 's a mhìneachadh dhan tidsear dè tha mi airson a ràdh?" Agus an uair sin rinn esan caran eadar-theangachadh, agus air sàillibh, bha Beurla aigesan gu fileanta aig an ìre sin. Tha cuimhne agam air sin, air sàillibh, aye, tha cuimhne agam dìreach gun do thionndaidh an clas gu lèir mun cuairt agam, 's gun robh iad caran uabhasach gu robh mi fhìn 's mo bhràthair a' bruidhinn ann an cànan eile. Ach seach sin, chan eil mi a' smaoineachadh gun tug e cho fad sin. Tha mi a' creidsinn nach eil e na suidheachadh far am feum thu rudeigin a bhruidhinn agus nach eil an dòigh agaibh. Tha mi a' creidsinn nach eil mòran de, chan eil, chan urrainn dhuibh ach dìreach feuchainn. Agus ann an suidheachadh cuideachd far nach eil ann ach Beurla, tha mi a' creidsinn gun robh sin a' togail cus a bharrachd gu math nas luaithe cuideachd. Leis gun robh mi a' bruidhinn Gàidhlig o thoiseach gnothaich, tha mi a' smaoineachadh gun tug sin tuigse dhomh a thaobh caran structar cànain, gràmar agus litreachadh agus gnothaichean mar sin, tha mi a' creidsinn nach biodh buileach cho math agam cho tràth mura biodh Gàidhlig air a bhith agam mar-thà. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ceart a bhith ag ràdh gu bheil, ma tha sibh, is gu math comas agaibh ann an cànan eile, gu bheil e a' cuideachadh ann a bhith ag ionnsachadh cànan sam bith. Ò, gu dearbh. Tha e a' dèanamh dà chuid. Agus gu bheil an fhòc sin mu dheidhinn, ann an cànan eile na b' fhaide air adhart ach, aye, tha mi a' creidsinn bha e doirbh aig toiseach gnothaich ach gu ceann 3 mhìosan, chan eil mi a' smaoineachadh gun robh trioblaid sam bith ann. An e, chan eil cuimhne agam gu bheil mi ag ràdh, thog e ùidh ann an cànan eile mar eadar-dhealaichte, a bheil tòrr math a dhèanamh. Aye. Eadar-dhealaichte cuideachd, is e. Ach mar a bha suidheachadh agamsa cuideachd bha, is e, bha agamsa ri Beurla ionnsachadh cuideachd nuair a chaidh mi dhan sgoil. Is mar sin a chreid mi gun tug, is rinn mi e, is cha do chuir e leithid de dhragh orm an uair sin a bhith a' smaointinn air a dhol dhan sgoil, is e, bha mi ag ràdh rium fhìn, och uill, togaidh e ann an ùine nach bi fada is tha mo bhràthair shìos, ma thig sìon ceàrr, mar gum biodh, tha esan shìos às an sgoil cuideachd. Is e, ach an sgoil gun deach mise, bun-sgoil, a' bhun-sgoil gun deach mise, 's ann am Baile a' Mhanaich, am Beinn na Faoghla, agus 's e sgoil a bh' innte, bha e caran diofraichte bho na sgoiltean eile bha san eilean ann an dòigh. Air sàilleabh, far an robh mise, bha an t-arm an uair sin ann am Beinn na Faoghla, agus bha tòrr de theaghlaichean airm ann am Beinn na Faoghla an uair sin. Tha mi a' creidsinn, tha thu a' bruidhinn eadar na saighdearan 's na teaghlaichean a bh' ann. Tha mi a' creidsinn gun robh còrr is 2000 ann, chanainn, is e, de, mar gum biodh às a' champa, mar a chanadh sinn. Agus 's dòcha gun robh barrachd ann cuideachd aig amannan, bhiodh amannan dhen bhliadhna, bhiodh barrachd ann, feadhainn a' tighinn às a' Ghearmailt, feadhainn à Ameireaga, às àiteachan mar sin. Agus na plèanaichean mhòra mhòra a bha seo a' tighinn a-staigh à Ameireaga, is làraidhean orra 's dè nach robh orra. Agus co-dhiù, an uair sin, bha a' chlann, bha iad a' dol dhan sgoil, gun robh mise a' dol. Agus tha mi a' creidsinn, tha mi a' creidsinn 70 às an sgoil aig amannan. Sin bu mhotha, tha mi a' creidsinn, a bh' innte fhad 's a bha mise ann. Ach bha àm ann a bha dhà uiread sin innte, bha suas ri ceud gu leth innte. Agus ach tha mi a' creidsinn gun robh seachd às gach 10, mar gum biodh, seachd às gach 10, gur e teaghlaichean airm a bh' annta, gur e clann airm a bh' annta. Is bha a' chlann a bha sin, bha iad a' tighinn à àiteachan mar Hong Kong, a' Ghearmailt, taobh a deas Shasainn, dè, Sri Lanka, Cyprus, àiteachan mar sin, Aden, àiteachan mar sin, an Ear Mheadhanach, bha iad a' tighinn far caran, cha mhòr air feadh an t-saoghail, a dh'innse na fìrinn. Ach cha bhiodh iad às an sgoil, a' chuid bu mhotha dhiubh, cha bhiodh iad às an sgoil sìon a bharrachd air dà bhliadhna. Sin an ùine b' fhaide a bhiodh iad innte. Feadhainn, bhiodh iad ann beagan mhìosan, feadhainn bliadhna, leithid sin. Agus cha robh sin furasta dhaibhsan, cha robh e furasta dha na tidsearan, is e, 's an uair sin, bhiodh tu càirdeil ri feadhainn 's an ath mhionaid bha iad air falbh. Is e, is mar sin, tha mi a' smaointinn gun robh e a' bualadh oirnn uile ann an dòigh. Ach gu dearbh, fhad 's a bha mise sa sgoil sin, na seachd bliadhna a bha mise sa sgoil sin, cha robh duine às a' chlas agam, o chlas a h-aon gu clas a seachd, aig an robh Gàidhlig ach mi fhìn. Agus tha sin a' sealltainn dhut na bh' ann de dhaoine aig nach robh Gàidhlig, mar gum biodh. Mar sin, 's e Beurla a bh' ann fad an t-siubhail. Ach anns a' choimhearsnachd a bh' againn, agus anns an eilean air fad, agus air feadh Uibhist air fad aig an àm, 's e Gàidhlig a bh' ann anns a' choimhearsnachd, a bha mun cuairt oirnn fad an t-siubhail, is e, anns na taighean. Bha, aig an àm sin cuideachd, bha thu buailteach a bhith a-mach 's a-staigh anns na taighean aig daoine, bha thu a' dol a chèilidh air daoine, agus bha thu a' cur seachad ùine, caran, bha thu an lùib a chèile, sean is òg, agus sin, agus 's e Gàidhlig a bha mun cuairt an sin cuideachd. Can nuair a bha rudan a' dol mar mòine, no dlùthadh, no sìon sam bith mar sin. Bha a' chlann an lùib sin cuideachd, bainnsean is, o, cha robh sìon nach robh a' dol. Bha a' chlann, bha an teaghlach uile an sàs mar gum biodh. Is mar sin, bha thu ag ionnsachadh tòrr, bha thu ag ionnsachadh, no, is e tòrr mòr às an sin. San uair sin, bha e ceart diofraichte gun tàinig, chaidh mi a dh'Inbhir Nis, chaidh mise a dh'Inbhir Nis nuair a bha mi gu math òg, bha mi 11 bliadhna nuair a chaidh mi a dh'Inbhir Nis, agus mar a bha mi ag ràdh, bha sinne a' faighinn dhachaigh trì triopan sa, trì triopan sa bhliadhna, agus bha sinn, bha fadachd mhòr, mhòr air a h-uile duine againn feuch am faigheadh sinn air ais gu Uibhist, no a Bharraigh, no ge b' e càit, gu na Hearadh, no ge b' e càit an robh againn ri dhol. Agus cha robh e furasta, feumaidh mi ràdh, ann an dòigh anns an àrd-sgoil, thuas bha, ann an hostel bha 70, tha mi a' smaointinn, far an robh mise ann, bha hostel ann airson nigheanan, bha fear ann dha na gillean, agus bha sin agus dìreach a' dèanamh mar a b' fheàrr a b' urrainn dhut, bha thu a' coimhead às do dhèidh fhèin, bha thu a' dèanamh na nigheadaireachd agad fhèin, bha thu a' dèanamh a h-uile sìon, agus cha robh am biadh math nas motha, cuimhnichidh mi sin glè mhath. Ach na dhèidh sin, bha thu a' cumail ort mar a b' fheàrr a b' urrainn dhut. Agus às dèidh sin, mar a thuirt thusa, chaidh mise cuideachd dhan aon oilthigh gun deach thu fhèin, ann an Dùn Èideann. Agus lean mi orm, bha mi a' dèanamh cànanan, bha mi air cànanan a dhèanamh sa sgoil, lean mi orm leotha, bha Gàidhlig an lùib sin, agus tha mi toilichte gun do rinn mi sin, 's an uair sin thòisich mi, mar a thuirt mi, thòisich mi air obair, dìreach a' mhionaid a bha mi deiseil às an oilthigh. Is mar sin, Nuair a bha sibh sa sgoil, às a' bhun-sgoil, tha mi a' creidsinn, bha tòrr dha na daoine a bha còmhla ribh, dhan chloinn a bha còmhla ribh, 's ann à àiteachan eile a bha iad, 's ann à Ameireaga a bha iad, 's an uair sin, nuair a dh'ionnsaich sibh an uair sin grunn chànanan tron àrd-sgoil agus an oilthigh. Thug sin seòrsa de bhrosnachadh dhuibh a bhith a' falbh, a' siubhal aig ìre caran meadhanach òg? Tha mi a' smaointinn, eil fhios agad, gun do thòisich, tha cuimhn' agam, eil fhios agad, bha mi ag ràdh rium fhìn nuair a thòisich mi air obair, gun robh mi air beagan a dhèanamh, mar, nuair a bha mi anns an àrd-sgoil. Ach an uair sin, tha cuimhn' agam a' chiad trip agam a dhol a-null gu Ameireaga, tha mi a' creidsinn gun robh mi mu 21 bliadhna no rudeigin mar sin. Agus cha robh mi riamh air a bhith ann an Sasainn, ach bha mi dìreach thall ann an Ameireaga. Bha sin caran neònach ann an dòigh, air sgàth 's aig an àm sin, bha mi dìreach air plèana a ghabhail à Prestwick agus a dhol a-null gu Ameireaga, agus bha e caran neònach, bha daoine ag ràdh, dè, cha robh thu riamh ann an Sasainn, 's tha thu air a bhith ann an Ameireaga 's air ais, 's bha thu ann an àiteachan eile. Is e, tha mi a' smaointinn gu bheil sin ceart, is e, nuair a tha beagan de chomas agad ann an cànan, chan eil eagal ort an uair sin falbh, is agad, gu dùthchannan eile, air sgàth 's tha thu a' faireachdainn, tha mi a' smaointinn uaireannan gur e sin as motha a' cur bacadh air daoine bho bhith a' dol a dh'àite, ma tha iad a' faireachdainn gun tig iad a dh'àiteigin 's nach eil daoine a' dol gan tuigsinn, no nach eil iadsan a' dol a thuigsinn dhaoine eile. Agus chan fheum thu mòran de chànan, dìreach airson do rathad a dhèanamh mun cuairt ann, is e. So, mar sin, tha mi a' smaointinn gun tug sin brosnachadh dhomh cuideachd. Ach can cuideachd do leithid fhèin, bha thusa, tha cuimhn' agam, bha thusa ag ràdh aig aon ìre, tha thu 28 a-nis, ach bha thu ag ràdh, mus bi thu 25, bha thu a' dol gu 50 dùthaich. Agus rinn thu sin. Is e, dè na h-àiteachan a chanadh tu a b' fheàrr leat dha na h-àiteachan a bha sin? Uill, tha mi a' smaointinn seach Alba, chanainn gun robh grunn dha na dùthchannan, tha mi a' creidsinn, a bha caran faisg air a bhith coltach ri Alba, 's dòcha Canada, pìosan de Chanada, 's tha mi a' creidsinn gu bheil eachdraidh sin, daoine, fiù 's on Ghàidhealtachd a bhith a' falbh a-null fad grunn ghinealaichean, a' dol a-null mar eilthirich, agus an uair sin beò thall an sin, 's a' fuireach thall an sin, tha Alba Nuadh, mar eisimpleir, chaidh sinn a-null an sin, 's tha daoine a' bruidhinn Gàidhlig an sin fhèin fhathast. Agus tha e gu math inntinneach a bhith caran a' faicinn mar a ghluais na daoine a-null. Chan e gu robh gu leòr dhiubh airson, ach cha robh dòigh aca. Bha Sealainn Nuadh cuideachd, New Zealand, bha sin sgoinneil. O thaobh caran àrainneachd, tha mi a' smaointinn, bha mi a' smaointinn gun robh e gu math inntinneach dìreach mar a bha dòigh smaointean aca a thaobh na h-àrainneachd, gu h-àraid leis mar a tha gnothaichean an-dràsta, agus cho mòr 's a bha iad airson a dhìon, gu h-àraid anns an dùthaich aca fhèin. Ach fiù 's nas fhaisge air seo, tha sinn uabhasach fortanach a bhith cho faisg air an Roinn Eòrpa. Chan eil an aon chothrom gu dearbh aig daoine 's dòcha ann an Ameireaga a bhith a' falbh gu, 's dòcha, gu dearbh gu math furasta a bhith a' dol gu 30 dùthaich taobh a-staigh trì uairean a thìde. Is gu tha an Roinn Eòrpa, tha leithid de dhùthchannan ann, is tha cultaran a leithid diofraichte ann cuideachd. Cuid de na dùthchannan a tha a' còrdadh riumsa, 's toil leam a bhith a' dol dhan Eadailt, 's toil leam Eadailtis, 's toil leam a bhith ga bruidhinn, tha mi a' smaoineachadh gu bheil cultar gu math inntinneach an sin, eachdraidh nan Ròmanach, dìreach cho mòr 's a bha ìmpireachd nan Ròmanach cuideachd aig aon ìre, tha mi a' smaoineachadh gu bheil rud inntinneach an sin. Ach tha cuideachd dùthchannan eile nach eil daoine cho eòlach orra, tha Montenegro, mar sin, chan eil e fada on Eadailt, 's e dìreach tarsainn pìos dhen chuan Mediterranean, agus àiteachan mar a Slovenia agus Austria, tha iad furasta faighinn thuca agus gu math tlachdmhor cuideachd a bhith annta. Chan eil iad air am milleadh, ma thig sibh gu na h-àiteachan ceart, chan eil iad air am milleadh a thaobh turasachd, agus 's e faireachdainn gu bheil sibh pìos air falbh. Tha mi air trup no dhà caran siubhal mun cuairt ann an càr, rinn mi sin ann an Ameireaga 's ann an Sealainn Nuadh 's ann an Astràilia cuideachd, agus air grunn làithean a chur seachad ann an càr no ann an van, air falbh mun cuairt a' siubhal, agus rinn mi sin san Eadailt cuideachd. 'S e dìreach a' toirt saorsa agaibh nach eil, 's dòcha nach eil sibh fhèin, ma tha sibh air falbh mun cuairt, 's dòcha air trèanaichean 's gnothaichean. Ach aig an aon àm, chan eil sìon nas fheàrr na bhith a' falbh gu dùthaich, 's dìreach a bhith a' faireachdainn gu bheil sibh, tha mòran mar phàirt dheth. Chan eil ùidh agam ann a bhith a' falbh air bàta mòr, 's dòcha 3,000 luchd-turais eile ann, chan eil, ged a tha mi a' creidsinn gu ìre, chan eil e a' toirt comhartachd gu ìre eile, agus b' fheàrr leam dìreach a bhith a' falbh mi fhìn, agus, uill, bha dithis againne a' falbh gu grunn àiteachan sin fhèin. Dìreach a' faicinn dè thachradh, falbh às a' fhèin bus, is cha robh sìon a dh'fhios againn càit an robh sinn a' dol. Agus bhithinn dìreach mar a tha. Ach robh àite sam bith, bha sibhse a' faireachdainn a bha sònraichte às na cuairtean a rinn sibh tro obair? Tro obair. Tha mi a' creidsinn, is e, chan eil, is e, tha e caran diofraichte nuair a tha thu ag obair ann an àiteachan. Is e, bha mi a' dol a ràdh riutsa an siud, is e, bha thu a' bruidhinn air a dhol gu dùthchannan 's rudan mar sin. Tha mi a' smaoineachadh, air sàillibh 's gun do rinn thusa rudeigin mar, gun deach thu mar cearcall mun cuairt, aon de na cuairtean a rinn thu, 's e cuairt mhòr fhada a bh' ann. Rinn thu cearcall mun cuairt an t-saoghail, chaidh thu mar gum biodh, mar a chanas iad, round the world, mar a chanas iad ann am Beurla. 'S tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin caran a' toirt dhut faireachdainn gu bheil thu air rudeigin a dhèanamh, rudeigin sònraichte a dhèanamh mar gum biodh às an t-seòrsa rud a tha sineach. Agus gu bheil thu air cuid mhath fhaicinn ann an dòigh. Ach mar a bha thu ag ràdh, seadh, nuair a thig thu gu obair aig àiteachan, tha thu a' faicinn rudan cuideachd, ach tha an obair air d' aire cuideachd, seadh, chan e buileach an aon seòrsa rud a th' ann, seadh. Agus chaidh mi gu àiteachan le m' obair, agus 's dòcha àiteachan a chanainn rium fhìn, uill, chan eil mi a' dol a thilleadh an siud a-rithist, seadh. Agus àiteachan mar, can, àite ann mar, bidh daoine a' bruidhinn mu dheidhinn Caribbean, a' falbh dhan Charibbean. A-nis, bha mise, bha mi dà thriop ann an aon àite sa Charibbean, is bha thu fhèin ann cuideachd ann an Cuba, is bha sin sònraichte. A-nis, ach àite sam bith eile, eilean sam bith eile às an robh mise sa Charibbean, cha robh aon ann, seadh, b' fheàrr leam a dhol, handsome, seadh. Aye, thuirt na dh'àiteigin. Seadh, o, gu math, b' fheàrr leam a Ach tha mi ag aontachadh riut mu dheidhinn Sealan Nuadh, seadh, gur e àite air leth a th' ann, 's toil leam na h-àiteachan eile a bhith air, mar a, gus e mar a bha sin, àite eile, Ameireagaidh a Deas, tha mi a' smaointinn, seadh, chòrd sin rium, Chile, Patagonia, Argentina, is àiteachan mar sin. Seadh, àiteachan a tha dìreach rud beag diofraichte, tha mi a' smaointinn, tha sin a' còrdadh rium, seadh. Tha sin cuideachd, 's e rud a chuimhnicheadh, chan fheum e a bhith cosgail, mas e gur e seo, 's e rud a th' ann, 's e. Tha mi a' smaoineachadh fhèin, well, tha e a' dol a chosg sin, seo 's an ath rud, ach ma tha sibh faiceallach agus cuiridh, you know, rannsachadh, chan fheum e a bhith, chan eil e a' cosg dad mòr a bharrachd na bhith fantail a-staigh co-dhiù. Chan eil. Seadh, 's e rud, chan fheum thu fuireach ann an taighean-òsta mòra leòmach. Chan fheum thu a bhith dol a-mach airson dìnnearan cosgail. Fhios agad, tha tòrr dhan airgead a tha daoine a' cosg, tha mi a' smaointinn, a' siubhal, ma tha iad a' falbh. Seadh, 's ann, is far a bheil iad a' fuireach, is rud a tha iad ag ithe. Seadh, is ma tha thu ag ràdh riut fhèin, well, chan eil mi seo a dhèanamh buileach. Tha thu ag iarraidh àite a tha glan, tha thu ag iarraidh biadh a tha glan, agus sin e. Seadh, is seo an àite sin às an robh mi, seadh, mar Calcutta, is àiteachan mar sin, a chanadh tu riut fhèin, o, tha e ro fhada agam. 'S dòcha gun robh leithid de dh'àite mar seo, seadh, na chì thu bochdainn is a leithid sin, ach, seadh, tha mi a' smaointinn gu bheil e math, chan eil sìon coltach ri bhith a' falbh a dh'àiteachan is an ionnsachadh fhèin mu dheidhinn cur an dùthaich, tha mi a' smaointinn. Ach, seadh, feumaidh sinn a bhith faiceallach thaobh gnothach, thaobh ùine, agus bha mi dìreach a' dol a ràdh, seadh, nuair a dh'fhàg thusa an oilthigh, bha thu an uair sin grunn bhliadhnaichean, suas ri 5 bliadhna, bha thu ag obair air gnothach camara agus air le ceòl gu proifeiseanta, mar gum biodh, aig ìre proifeiseanta. Ach an uair sin chaidh thu a-staigh dhan Pholas, agus an toiseach bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, dè thug ort a dhol a-staigh a dh'ionnsaigh, agus ciamar a tha thu a' smaointinn, seadh, a tha obair Polas, seadh, tha beachdan aig daoine, 's e, tha thu a' cuideachadh dhaoine gu ìre, 's e, well, chan e gu ìre, tha thu a' cuideachadh dhaoine, 's e rud a, obair a th' ann far a bheil thu a' cuideachadh dhaoine, coinneachadh tòrr de dhiofar dhaoine, agus rud eile a bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, 's e mu dheidhinn na h-obrach a bha thu a' dèanamh leis na coin, a' trèanadh chon, agus, seadh, bha sgeulachdan agad mu dheidhinn sin, agus bha iad gu math inntinneach mu dheidhinn na cleasan a bha thu a' dèanamh leis na coin is rudan mar sin. B' urrainn dhut beagan innse dhuinn mu dheidhinn sin? Aye, well, nuair a thòisich mi san oilthigh, bha mi, well, bha mi às a, aig deireadh a' chiad bhliadhna, agus 's e rud a thachair, 's e gun do ghoid cuideigin sporan agam, agus cha robh mi toilichte. Agus bha mi a' smaoineachadh dhomh fhìn nach robh mi airson gum biodh cuideigin às an aon dòigh rium fhìn, agus bha mi dìreach, tha mi a' smaoineachadh gur e a' chiad trup a thachair rudeigin mar sin rium. Is an uair sin chaidh mi air an làrach-lìn aig a' Pholas agus chunnaic mi gun robh cothrom ann obair a dhèanamh gu saor-thoileach, pàirt-ùine aig a' Pholas, agus gun robh, gun robh iad ag iarraidh daoine air a shon a' dol a-staigh 4 làithean, is mar sin chuir mi air a shon, agus 's ann mar sin gur ann a thachair e dìreach cho luath 's a bha sin, cha robh beachd idir agam an cùis sin roimhe sin gun robh mi a' dol a chur air a shon. Ach an uair sin, bha mi sin gu saor-thoileach airson 6 bliadhna, agus fhad 's a bha mi san oilthigh. Agus mar sin aig na deireadh-seachdain, an àite a bhith a' dol a-mach dhan taigh-seinnse, no a' dol a-muigh còmhla ris na càirdean a bha san oilthigh còmhla rium, bhithinn a' dol a-mach còmhla ris na càirdean a bha sa Pholas còmhla rium, agus bhithinn ag obair còmhla riutha, dìreach le daoine. Agus thug e ionnsachadh dhomh a thaobh mar a bha daoine beò, trioblaidean sòisealta a thaobh dhrogaichean agus an seòrsa strì is riaghladh a th' aig daoine o latha gu latha, dìreach a bhith beò. Tha bochdainn uabhasach a' dol air feadh na dùthcha agus an Alba. Chan ann dìreach ann an dùthchannan fada air falbh. Tha e a' tachairt ann an Dùn Èideann, tha e a' tachairt ann an Glaschu, an Inbhir Nis, agus tha daoine ann an suidheachaidhean nach eil iad airson a bhith ann, ach air sàillibh 's e seòrsa togail 's dòcha fhuair iad 's dòcha na, 's dòcha mì-fhortan na suidheachaidhean anns an robh iad nuair a bha iad òg, chan eil iad air tòiseachadh caran ceart fhaighinn no air brosnachadh fhaighinn airson rud ceart a dhèanamh na beatha. Agus mar sin, chaidh mi làn-ùine nuair a bha mi caran deiseil, you know, obair camara, gu ìre bha mi caran airson a dhol làn-ùine sa phoileas aig deireadh cnuic, agus tha mi a-nis ag obair shìos ann an stèisean poilis ann an Lìte, ann an Dùn Èideann, agus 's e neach-poilis coimhearsnachd a th' annam. Agus tha mi ag obair ann an sgìre shìos faisg air far a bheil na bàtaichean shìos ann an Lìte. Agus ag obair air trioblaidean agus rudan a tha dol anns an sgìre sin fhèin. Tha a h-uile sìon, tha a h-uile latha diofraichte. Ach nuair a bha mi ag obair gu saor-thoileach, fhuair mi cothrom a bhith ag obair tòrr math leis na coin, agus 's e roinn sònraichte a tha sin dhan phoileas. Bidh iad a' cleachdadh diofar sheòrsachan de choin airson diofar sheòrsachan de dh'obair, agus 's e gu math tric bidh iad a' faicinn coin German Shepherd gu math tric ag obair am measg a' phoileis. Bidh iadsan a' dol a-mach agus chan ann dìreach a ghlacadh dhaoine, bidh iad a' dol a-mach agus ma thig 's dòcha cuideigin a dhìth, 's dòcha na beanntan, no fiù 's anns a' bhaile fhèin, bidh iadsan a' dol a-mach a' cuideachadh feuch grèim orra. Agus tha comasan air leth aca nach eil aig mac an duine idir, comasan a bhith a' cleachdadh na sròine aca airson fhaighinn, cuideigin fhaighinn, 's dòcha, grunn ghuairean an dèidh dhaibh a bhith an àiteigin. Agus fhuair mi deagh chothroman an sin a dhol air feadh Alba agus obair a dhèanamh còmhla riutha. Agus cuideachd leis an fheadhainn bheaga a tha iad air trèanadh airson a bhith ceart airson drugaichean, airson airgead, agus airson gunnaichean, agus fiù 's a' dol sìos gu Pàrlamaid na h-Alba nuair a tha bàrr a' tighinn, shìos aig Lùchairt Holyrood cuideachd nuair a tha an teaghlach rìoghail a' tighinn, 's bidh iad a' dol mun cuairt a h-uile seòmar an sin, feuch a bheil rudeigin ann a dh'fhàg cuideigin a dh'fhaodadh cron a dhèanamh air cuideigin a dh'fhaodadh a bhith ann. 'S mar sin, 's e, tha sibh a' faighinn cothrom àiteachan agus rudan fhaicinn nach eil a' mhòr-chuid de dhaoine a' faighinn. Dìreach air sàillibh gu bheil sin, gur ann mar sin a tha. Agus tha grunn chothroman air a bhith agam fiù 's a' dol sìos chun na sgoil Ghàidhlig shìos ann an Lìte airson bruidhinn ris a' chloinn an sin anns a' Ghàidhlig cuideachd. Agus tha e math a bhith a' faicinn chothroman airson a bhith caran a' brosnachadh dhaoine anns a' phoileas fhèin, airson a bhith bruidhinn Gàidhlig agus ga cleachdadh o latha gu latha. Gu dearbh, tha tòrr ann, tha mi a' smaoineachadh, tòrr ann a dh'fhaodadh duine a dhèanamh a bharrachd nuair a tha Gàidhlig aige, aig, thaobh obair agus cur-seachadan agus dìreach coimhearsnachd agus a h-uile sìon eile, ceangal-beatha agus aig, tha mi a' smaoineachadh gum feum sinne fhàgail aig an sin, ach ge-tà, Ailean, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a' dol a dhèanamh 's dòcha, tha mi an dòchas gu bheil sinn a' dol a dhèanamh 's dòcha ceist no dhà mu dheidhinn na rudan a dh'fhaodadh sinne tòrr mòr a bharrachd a ràdh, agus gu h-àraid mu dheidhinn na coin a tha sin, ach tha rudan inntinneach ann mu dheidhinn an dòigh trèanaidh 's a h-uile sìon mar sin, ach tha an ùine ruith ann gu mì-fhortanach. Ach ma tha ceistean aig duine, bhithinn, bhiodh Ailean, mi fhìn agus Ailean, bhiodh sinn gu math toilichte a chluinntinn agus a' freagairt. Is ma tha sibh airson tighinn an-dràsta le ceistean, bhiodh sin glè mhath.